Hari pertama pembelajaran tahun ajaran baru 2022-2023 di SMP Negeri 23, Jalan Harmoni, Pekapuran Raya, Banjarmasin Timur berjalan lancar. Bahkan jumlah kuota peserta didik baru memenuhi kuota di tujuh ruangan kelas 7. Pada hari pertama, peserta didik baru melakukan pengenalan lingkungan sekolah. Melalui perkenalan ini, maka diharapkan nantinya mereka bisa saling bekerja sama dalam meningkatkan keorganisasian nang ada di sekolah. Hari pertama pembelajaran tahun ajaran baru 2022-2023 di SMP Negeri 23, Jalan Harmoni, Pekapuran Raya, Banjarmasin Timur berjalan lancar. Bahkan jumlah kuota peserta didik baru memenuhi kuota di tujuh ruangan kelas 7. Pada hari pertama, peserta didik baru melakukan pengenalan lingkungan sekolah baisukan Senin 18 Juli 2022. Ketua Pelaksana Pengenalan Lingkungan Sekolah Muhammad Munadi, wayah takuni Prima TV, memadahkan, pengenalan lingkungan sekolah akan dilaksanakan selawas 3 hari, yaitu mulai dari tanggal 18 sampai dengan 20 Juli 2022. Kemudian akan dilanjutkan dengan pembelajaran yang kaya biasa. Menurut Muhammad Munadi, selawas masa orientasi, peserta didik akan mendapatkan bimbingan wan pengetahuan lingkungan sekolah serta diperkenalkan dengan kakak kelas. Melalui perkenalan ini, maka diharapkan nantinya mereka bisa saling bekerja sama dalam meningkatkan keorganisasian yang ada di sekolah. Hari pertama kan seperti biasa, nah kita melaksanakan nah, upacara atau apel, apel pagi, nah apel apa upacara pelantikan lah. Nah, upacara pelantikan disertai pengalungan tanda PLS. Nah, setelah itu istirahat, dilanjutkan dengan materi. Nah, materinya yaitu yang pertama ini tadi masalah disiplin sekolahan. Nah, itu oleh wali-wali kelas. Nah, dilanjutkan istirahat. Nah, setelah itu setelah masuk, nah itu dilanjutkan lagi sama materi eskul. Nah, eskul ini diini oleh panitia PLS dibantu sama wali-wali kelas. Nah, itu setelah itu nah, baru istirahat. Nah, persiapan apel pulang. Nah, seperti apa yang ini. Kalau untuk orientasinya berapa hari, Pak? 3 hari. 3 hari. 3 hari. Nah, Pak, kalau untuk kuota sendiri apakah terpenuhi, Pak, di SMP 23 ini, Pak? Kuota. Heeh, kuota jumlah siswa sendiri. Terpenuhi. Terpenuhi lah. Terpenuhi ya karena tadi itu lingkungannya kan, lingkungan kita padat penduduk. Oke. Tambah yang artinya tuh sudah lulus di SMP 3, pilihan keduanya ke SMP 23. SMP 23. Nah, jadi alhamdulillah kalau untuk siswanya kita terpenuhi kuotanya. Muhammad Munadi menambahkan, sebelumnya jumlah peserta didik baru nang masuk ke SMP Negeri 23 Banjarmasin sangat sedikit atau hampir kada memenuhi target. Namun di akhir waktu pendaftaran, sebagian peserta didik menggunakan jalur zonasi sehingga jumlah siswa baru nang diterima mencapai 240 urang nang mengisi tujuh ruangan kelas.